Ya, titong kaeng kilo ite ga. Neka nggo suara rintuk tau, kola senggitun mangko carantan tere tatua. Itu betua ada paca ite. Boto ke no ko bote kat, poli na lait nunu garit agu lemet nunu lente. Jadi poli cicik ni ici ga, oke kat loken. Poli cicik ni ici ga, oke kat loken. Boto nggitu. Itu betuan bahwa one mai tadu lopa hitu ite ga. Oh, seng tadu lopa. Seng tadu lopa hitu betuan. Wali taur gau pati cama ngasang sara. Nio, wali cama ngasang sara hitu. Nah ya, polis de ujur ngasang pu'u, pongot de ngasang lobo. Jadi neka lako mana ngasang lambara, neka lako dion laciro. Kudu tua wua, kudu wecak wela. Neka bekas neho kena, neka koas neho kota. Neka celu, neka caling kole nai. Nai ca anggit kali tuka ca leleng, kut raes kete neho nakeng ca wae, rinduk neho ikang ca tiwu. One pu'ung titong kaeng kilo, tenung kaeng kilo weru. Sakit tambah e. Yo, tabe gula ni Mas Mus. Yo. Yo, one leso ho'o ni sangkul dah ko nganceng cumang kole ite lonto torok lo cemeki ganda lonto cama kudut hitu kin olon laku kuta tong tong momolora disi teki olon cewe gele dise iter ngasang malaeng ata ya mipi suwir 15 mulu jua lema emas. Kudut wawa nas, nah wawa kut bae tong sanga dasi kae ga. Mau potong lawa do pecing tana sanga do kion ya temu tana lino cewe keta ce'e tana Manggarai tana adak kuni agu kalo dite. Ho'o one leso ho'o Mas Mus ga cari dami luta seng seng situ ti. Manga caro da one lonto leok one acara adat tu seng apa, seng tadu lopa, seng kembung, seng wae lu'u, kemudian seng apa, seng paca. Selengan seng kue ti penjelasan di ya. So termang apa maksud seng seng situ. Mungkin lain cari seng apa, yo seng kembung. Yo, so seng kembung ya. Manga comong ite tombo landing le ita kala. Nah, jadi ya pantil cai one nai ita ine wai ko ata molas lata rona, mangan tombon ga weda rewa tuke mbaru kudu tulupu batu mbau. One mai hitun ga mangan ris, one ris apa keta betuan ucuk sondong lambu mbaru dite wie one wie ho'o. Tentu wale likat lejong dite agu lambu teng one ite landing le ita kala le pa'ang. Nggitu. One ita kala le pa'ang ko ite arabang weki one mai toming laku eme aku ata ris. Yo. Yo le eta bo ho'o kala dami ce'e te. Penong natas tedeng le mai pa'ang patu lau ngaung. Itu kole raci penong lawir. Bo ho'o kala penong natas. Penong natas. Tedeng le mai tedeng le mai pa'ang. Itu apa? Yo. Nanga ngaung lau. Nggitu kole raci penong lawir. Maning kudut wetik wekin tanda ngasang caro lite. Kudu manik agu mina untong lambu agu lejong dite hitu. Begitu. Ah, pokoknya eme wetik wekin lite ya ite ga, tanda ngasang hitu ite. Nah, ni nami ce'e kala hitu ite ga, hitu tu wetik weki tanda rangan ite. Kala lari lintin ta. Ia ma nauk lite kala lari lintin hitu. Mai te ada mori situ lambu agu lejong dite. Reme lintin hitu. Onco wa linti ho'o ta. Reme koen. Reme koen. Reme linti. Reme linti. Mara reme lintin. Cama-cama bonang kudu gelang rangkang caing kala amat. Yang itu. Oh, itu seurutan. Ini seurutan. Jadi linti baru amat. Amat. Eme ka amat dia. Berarti ya, dewasa lain, dewasa. Jadi ya ako lain te cepa. Pokok nggitu lite. Belut lite ngasang kala. Sangge raja belut kala situ ite. Jadi ya one wetik weki tanda rangan kudu naud paluk taud tonga widang kila, ise weta nara, ata nau mata taur. Nggitu. Wok tombon seng nggitu ya. Seng, ite. Latang te lambu agu lejong dite hitu bo. Sangged rajan. Kudut nauk tenung le kembung. 5 juta. Jadi seng 5 juta ho'o, ite bo ga betuan ga. Latang te rajan, pu'ung one mai weda rewa tuke mbaru, nang le tombo kembung nu woe nelu. Wok lite bo poli na paluk ngasang kila hitu. Tentu toe ya belut kala kanang lite. Tentu belut ende agu ema. Yo. One belut ende agu ema ite ga kudu kembung nu woe nelu. Kembung woe nelu ite. Eme ne ho'o ite ga. Ai danong kembung ho'o jarang kan. Oh. Toe manga seng. Paeng, e? Ne, paeng. Eme ata dara weki di'a anak, kembung de le jarang. Iya. Landing uwa ho'o ite ga bo ko toe manga jarang ngasang kole. Pidik one ringgi agu pedeng one seng lite ga. Pidik one ringgi, pedeng one seng. Iya. Kita apa ngasang ganti, e? Iya. Itu bahwa baluk ga apa hitu tete jarang hitu. Itu mangan caro ni tega suampulu lima. Jadi ya seng kembung. Seng kembung. One seng kembung hitu betuan dite ite ga. Seng kembung woe nelu. Ai toe belut kanang kala. Toe belut kanang anak pe. Iya. Nah, tentu belut agu ende agu ema. Itu tara mangan. Cuma ni kerabu, itu cuma belut ho'o maksudnya. Ah, belut hitu tete ya. Nah, betuan ga. Tentu toe senang kanang anak pe. Belut. Tentu senang agu ende agu ema. Oh, belut hitu senang. Itu belut, iyo senang, iyo belut. Nah, tentu belut lite kala kembung ende agu ema. Pongos anak, iyo, pongos ende agu ema, iyo, Keluarga besar. Iyo, nggitu pi bo betuan kembung. Main itu main ite ga, ko hoi polin lite ngasang kembung, awen luho ite. Kudut tombon, ujung pu'u, pongo lobo, bantang peang tanah, curup one lutur. Nggitu. One mai hitun ga, latan kudut ta halaken tenung nu wenelu ujung pu'u pongo lobo. Peang mai tanan di'a, wangkan bantang ti. One ya lutur, ungkur curup, tenung nu wenelu. Peang tanah, telu kaba, pitu jarang. Ce mbaru ite. Latan kudut pidik ringgi agu pedeng seng. Lut kat wintuk uwa dite ho laku tombon ta ite. Jadi ya, boko suam pelima ibawa kembung ga. 250 juta ya. Itu ce'e mbaru. One mai hitun ga, ndeng sede tombo so ite. Ndeng tombo, itu tara mangan ujung pu'u pongo lobo. Itu lanak wina peang mai ga. Wan liha seng. Betuan seng itu bo ite ga, seng tendeng yo bo, ndeng tombo. Boto bekas kole. Bekas kole. Boto bekas kole. Boto manga kole ya, eme mai kole kudu we'e ko kudu we'e. Pung kole ya, manga tombo kole pung kole tombo baru. Itu tara mangan. Ndeng kukus tombo atau kole apa? Ujung pu'u pongon lobo. One mai hitun dite ga, tetin de lambukut ite ga. Lambukut. Lambukut. Mbukut securup pongos tombo. Melani ketemu di lambukut ho ta. Iya, lambukut tete ya. Jadi de anak wina. Ngante. Tergantung one mai nuk nai dite. Tentu te di'an eme lao ne mai kota leka latan kembung wenel. Jelas itu ite ga. Latan te hang lain ni. Lambukut ho hitu ban te wale agu ase ka'e anak wina hut mai. Bangai mosen diha. Tu yang beli. Lani eme ya ruku mede ite ga. Nitu gede pung kaeng kilo di sisio bete. Pung kaeng kilo. Jadi aya tudak de lambukut ite ga. Aya polis de ujung ngasang pu'u pongot de ngasang lobo. Jadi neka lako mana? Ngasang lambaran neka lako dion laciro. Kudu tua wua, kudu wecak wela. Neka bekas neko kena, neka koas neko kota. Neka celu, neka caling kole nai. Nai ca anggit kali tuka ca leleng, kut raes keta neko nakeng ca wae, rinduk neko ca tiwu. One pu'ung, titong kaeng kilo, tenung kaeng kilo weru. Itu bo tudak dalam itu antara lain apa dia itu ngaji, betuan. Iyo, itu ngaji. Gesar agu geson, kamping sebur agu ceki, teleh tanggu wali, kamping Mori agu Ngaran, ata bate jari agu dedek. Nitu main dite ga, itu wali taur gauk sio bete. Wali taur gauk. Paluk taur gauk. Paluk taur gauk situ bete. Jadi ya, wali camas apa? Wali cama sara. Ai ite te ingan telana corona. Eme toe de ma wali, wali le gauk dite ite. Toe ku ma ne di'a ntombon wen lu. Tentu le walis lite, neho neha agu ite, tuak agu rongko. Ya. Wang itu. Itu betuan bo one mai ya tadu lopa itu ite ga. Oh, seng tadu lopa. Seng tadu lopa itu betuan. Wali taur gauk, pati camang sangsara. Iyo, wali camang sangsara itu. Ame one melaju na seng tadu lopa ho ge ya, Om. Eme one melaju itu tete. Bayar apa? Bayar landing le di'a nai di name pe, jaman ho, jaman dite ho ai manga, jadi ya restoran atau warung. Tentu ko hang dite nitu bajar. Nah, nggitu ya, panden lata tua so'o, tadu lopa. Tadu lopa. Iyo, tadu lopa. Iyo. Itu betuan. Ini kan itu main dite, ite ga. Ngaya nego tomboa tela rincain de dite bo. Iya. Wae lu'u ho ite ga. Le manga betuan na le jombiha. Tapi eme le jombo. Toming no haku ho bo dite ite. Mai kaku ce mbaru, toe ngance pande di wae lu'u aku. Ai ata le jong kudut cuman tau kali. Kuduta, bati tahu, ngganas nawa, agu nggadis nai, ruku agu sake, ata pande dise ame agu sorong dise empo, ata haen. Ai doki data toe haen. Sehingga nitu main dite ne goa betuan itu. Nego betua ya, one mai ya, reweng ujung pu'u pongo lobo hio bo ite ga. Tara mangat paca, seng paca ya. Iyo. Nah, ya, mea ti penjelasan caca sedikit ya, Om Max. Iyo. Tanpa harus apa ngasang. Nuk kedede lite ya, comong agu du wangkan sampai mangan, apa. Kira-kira me tei penjelasan itu. Apa itu, apa yang dimaksud dengan seng kembung? Apa itu seng paca? Apa itu seng apa? Seng tadu lopa. Iyo. Mungkin penjelasan singkat kali itu. Mungkin kembung bo tete pun di betuan lah, betul. Jadi ya, one ya kembung ya bo ga. Ai bo ko belut kala, belut tanah, tentu kembung ende agu ema. Oh. Nah, gitu. One melaju le sohon ke apa ini? One melaju. Eme ne melaju sohon tete. Jadi seng apa itu? Seng kut pande ikatan. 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 Ujung pe. Artinya ikatan. Mengikat keluarga besar dan juga dua keluarga besar. Oh, itu ya. Ame tadu lopa ga untuk ke. Zaman ho one warung ya, bo tete. Bayar warung atau restoran. Itu masuk tite ya, otomatis bayar. Nggitu betuan. Jadi betuan paca ite ga. Ya, paca. Paca ho'o sebenar latan kudut pande lencek ite one kaeng kilo. Boto gelang wale tae jari agu dedek. Paca, paca peang tanah, nggitu kole si one mbaru. Betua ta mesen keta ga, tara mangan na, panden na, one mai ya. Paca. Iyo. Jadi ya, bantang paca si tite. Boto emong kat oke no towe. Eme botek gi oke gi. Atau eme reme pu'ung. Poli lite lait nunu gari tite ga, lemet nunu lente. Oke kati. Lait nunu gari, lemet nunu lente. Oke kat. Oke kat. Misalkan poli ya, melaju leson ga habis manis sepah dibuang. Iyo, gitu, gitu. Lait nunu garit, lemet nunu lente. Oke kat nih, hawa botek. Boto, rantang nung gitu. Yo, itu tara mangan paca. Itu betul. Ai, paca. Eme la manga reweng du cemol, tombo hiot nggo ite. Eme toe laing hau de cepisa, anak. Jadi, kudu molas kole. Henu. Kawe lite ya, kaba raum rangga e. Oh. Nio. Singga toe ma ya, kawe ni ai kaba raum rangga ko ite. Eme toe laing hau nu. Lelo kawe kau la pola lorang nuru. Bo eme la batam so tete laing, taulu kole ngance. Tapi la Manggarai di sempo. Singga toe ngance kawen. Apa ho kan? La ci. Du ci. Du toing ise. Du toing ise. Toing ise. Eme nggo ite manga sata ya pumbar apa ta poli bantang jumpu pongo lobo hio bo ite ka. Manga ta mpale ca tegin l'anak rona, eme laing lata rona. Eme laing line wai ite ka. Tegin pale kole da anak pina peang mai, apa ta poli badaku. Mpale lima, mpale pat, mpale enam, mpale telu, mpale sua, ente te. Asing ano rantang. Ise sot kaya titong kaeng kilo ite ka. Neka nggo soal rintuk tau, kola senggitu mangko ca rantang tere tatua. Itu betua ada paca ite. Boto ke no ko bote kat, poli na lait nunu garit agu lemet nunu lente. Jadi poli cicik ne icik ka, oke kat loken. Poli cicik ici, oke kat loken. Boto nung gitu. Boto mangan. Eh, boto mangan gitu. Itu terang goya. Itu sansin. Sansin lorong agu ruku adat itu one Manggarai. Luar biasa Manggarai. Lalu kemudian Oma Maksi ya. Jadi ya, apakah paca itu poli bantang? Apakah harus lunas 100%? Ko co ya ta benar? Ah, ko neka lunas. Ya. Co ya? Ada. Eme jadi ba taung si te peang tana, one mbaru toe ma di'an. Toe woe nelu gitu. Berarti ite ngasang ga tombon hitu weli weki jaji sa'i. Mending toe woe nelu gitu. Toe woe nelu. Neka kata itu, neka, neka. Ngance kole pata jerah kudut nggo ite ya. One ya kaeng kilo, apa tarona ge la ngolo, ko ine wai. Oh. Ai tep manga tanjeng na kata ite. Kamping wura agu ceki, Mori agu Ngaran. Ai tanjeng apa di poli tau. Poli tau. Yo, poli tau. Oh, lunas. Ebe, lunas. Poli bajan sehingga apa kan mendaku misalnya bakar. Ka tombo woe nelu tete. Nini laning la hitu tara mangan rojo agu rejen lata tua panden nenggo'o ya latan ta one mai ya sanksi ter bahasa Indonesia hukum adat. Nyo, hukum adat one tana Manggarai ho. Sehingga toe mong kat singga lata bana peang mai Manggarai ho de ngacang ite Manggarai, ite manga ta ya baban cara gua bobo ko ine wai ga paca ite. Woko ta tarona ga toe. Nah. Jadi ya itu kata aku tara manga pacan ine wai ali mpo manga tarona, eme toe manga ine wai. Nah, ai ine wai ata ba beka agu buar. Nah, nggitu. Itu tara manga pacan. Nah, ning one ya paca hitu bo ga rantang boto poli cicik icin oke kat loken. Nah, gitu. Poli lait nunu garit agu lemet nunu lente. Jadi nitu ata pande cin ga. A poli de reje di tele te ho agu bantan. Toe laing hau, nana. Tala taung se peang tana, tala taung sone mbaru. Kawe lau kaba raum rangga. Kaba raum rangga. Ente te harus. Nyamain kita itu. Nyamain. Lani manga ata caro kaba nggalu rangga. Eme kaba nggalu rangga, ite maki de kaba nggeung siot nggalu nggo. Oh, maki de. Maka. Kaba nggeung siot nggeru nggo rangga. Toe nggalu rangga, kaba raum rangga. Raum. Harus raum nggo upi, raum. Raum kereta nggo. Empe. Toe ngapa? Toe nggalu nggo. Eme nggalu, Pak. Nggalu. Oh, eta raum. Kaba giot nggeung. Mau, mau, mau. Pernah ita laku. Nggalu hitu. Eme apa? Manga kaba nggeung. Eh, mau. Eme nggalu rangga memang toe don, tapi tetap manga. Tapi raum rangga toe manga. Jadi ya toe manga. Kawe nia kat one tana Manggarai. Komen ni kace. Ngong ga, neka koe celung iku cali, neka bekas nu kena, neka bekas nu kena, neka bekas nu kota. Jadi soal a toe cuman tau nuk agu bintu. Itu one me rekok la tatu ai te la segitu na mangko cerantang atau piring agu sendu. Langsing runin tau de reme hang. Ah, ite. Toem nggo ka lete-lete leso. Kudut toe cuman tau tombo ka, toe kudut raes agu renceng asal. Luar biasa. Berarti ya cabu atau tu dia tombo jelaskan itu ya, Om X, tentang seng wae lu'u. Nah, seng wae lu'u. Ai one me wae lu'u hio dite ka. Tara manga liha wae lu'u ai se so'o ka mai tombo kudut woe nelu. Oh, woe nelu. Term lah juga kudu ma hubungan. Oh, iya, iya. Nah, Nah, gitu. Jadi tombo eme tungku toe ma wae lu'u. Oh, gitu. Eme nggo kali, tungku ho'o ga. Jadi lengas antara ca suala pisi. Nah, artinya toe ma danga cuman tau be, toe manga ya generasi. Gitu. Ah, itu ngance wae lu'u. Tapi eme nggo ite ga, tungku ata lut le tu'ung keta, toe ma wae lu'u len. Nah, gitu. Itu seng wae lu'u betuan ga. Kudu bae lise wura agu ceki. Neka babang agu bentang lemi. Itu keteri lambu dah. Lambu kreso ka kudu tenung woe nelu. Nah, itu neka babang, neka bentang. Neka retak cepa, neka pora raci. Yang nggitu. Nah, itu betuan seng wae lu'u. Neka babang, neka bentang. Untuk wa pung kuta dedeka buena lu. Yo. Sedangkan eme lambu agu lejong bo, nah, lite no atau mendaku, kat maite aku kecem baru, mai ya lejong. Kemudian, nah, seng wae lu'u yang kedua kole ke, itu mungkin lain caan, bu, seng wae lu'u itu. Seng wae lu'u tujuan ke du apa hio? Acara apa hio? Bobo wae, hio? Ya, udah bobo wae. Yo. Ah, bobo wae waktu itu woe nelu. Oh ya, karena woe nelu kole, makanya. Iya, woe nelu. Manga ta wae lu'u ite ga landing la one ya leok beo. Leok beo artinya ca natas. Ca golo lonto. Ah, ca golo lonto. Ah, leok beo ga caman ko bapau. Oh, itu masih leok beo. Itu masih leok beo. Yo. Gitu. Sedangkan eme aja pakai ce'e ite ga, ata beo bone, ata ca natas labar, ca beo elor. Ca beo elor, ca natas labar. Iyo. Oh, gitu. Itu tentang wae apa hitu? Wae lu'u hitu. Iyo. Baik, so, terima kasih banyak ke Om X. Aya hosa reda sekali itu one ca sua minggu olo. Iyo. Reng olo apa kita sa yang dimaksud dengan seng apa, tadu lopa, seng kembung. Iyo. Kemudian seng, apa namanya, seng wae lu'u, dua seng apa yo? Seng paca. Iyo. Jadi kali itu coba poli tombo. Mungkin ca kole itu ya, redi sekali beda sa woe agu woe nelu gitu. Atau woe nelu cama tang dengan woe. Apa beda? Beda antara woe dan tombo woe itu. Eme polik tombon, cemol tombon woe nelu itu ka, toe woe nelu kole caron ka. Nah, anak woe gi. Yang nggitu pe, anak woe atau anak wina gi. Eme polis selesai acara. Nah, sedangkan tombo du pu'ung agu pangkan tombo kudut woe nelu. Nah, gitu. Oh, gitu. Itu kan beda gitu. Itu beda. Camane ko apa itu ya, ite. Jadi tombo wali cumpe agu cear cumpe. Jadi toe cama, toe cama betuan. Eme wali cumpe dite ngarana. Contoh daku. Eme kudut wali laku cumpe la tantanak. Tapi eme cear cumpe ka lanak rona morin itu. Cear cumpe ai du pu'ung kaeng kilo, ita la di'an hae kilo ka pande kinde cumpe ka pu'ung hae kilo. Nah, gitu. Jadi, cai ata le mai puar, one ya molan tara toko. Sili api de, sili sapo de na'an cumpe ko ite. Iya. Lima wie sili tu. Iya. Sili tu de tombon ga kudut a rato wuwung ya. Rato. Rato wuwung. Kue ratung. Ngance ratung. Rato wuwung. Nah. Jadi, hitu tombo lo manuk, emi ratung, tapa welu. Tapa welu itu tara ratung ngasang. Ratung. Habis mah ratung ne bu na taku. Bendera untang. Rato wuwung atau ratung wuwung. Oh, itu beda deh. Baik, so, saya rasa sudah sangat jelas. Terima kasih banyak ya, Om X, untuk ke bagian pertama. Yo, wali di'a.